María, madre de Jesús. Meri Jisas yaptika ba. Tercera parte. Smalkanka satka yumhpa ba. Hay otra grande Diara wala kau tara kum bara ba. falsa mentira católica Kunin kau tara katolik nani aisi ba. que dice que María es una reina del cielo, Meri ba sika heven kingka mairin wisa. o que María es patrona de naciones. Meri ba tasba kingka sin makisa. La Biblia nunca, Baibil ra apu sa. nunca, Apu sa. Nunca. Apu pali sa. llama a María, madre de Jesús, una reina. Meri ba Jisas yaptika ba tasba kingka wiras sa. Mas la Biblia habla Bara Baibil ra aisisa. que muchos antes de la época Taim nani na luan taimka ra. en que vivía María, Meri iwi kan piuara. muchos años antes, Kau mani ailal nani luan ba wan ninara. el pueblo de Dios adoraba a una reina del cielo. Dawan uplika nani mayuni kan king mairin kum ra. Y Dios con esto tiene ira. Dawan ba lika baha wal lika kaiki kan ai nakra yula. Mucho antes de que naciera María, kau Meri aisubras kan kainara, madre de Jesús, Jisas yaptika ba. el pueblo de Dios, an Dawan uplika nani, la nación israelita, Israel kiamka nani kan. eran rebeldes contra Dios. Dawan mapara saura dauki bangkata. Y dejaron de adorar y obedecer a un solo Dios. Witin nani swin kata ba mayunaia ai Dawanka kumi saki bri bara. Y fueron adúlteros. An baha ba saurakira kata ba. Y en su rebeldía se levantaron contra Dios. An ai prautka ai mawan sauhki muni Dawan mapara buata. Y empezaron a adorar a una reina del cielo. Bara nanara bui witin nani mahka mayunata ba heven prana kum ra. Hacían tortas a ella, An baku nani sin banghwi kata ba. ofrendas, Bara ai prisantka nani kahbi kan. y le derramaban libaciones y sahumerio. An witin nani dauki kan diara angki kiasmika ba wal ingni dauki banghwi kan, kiasma suni kan. Y Dios les enviaba a sus siervos, An Dawan blikan witin ai luhpia. los profetas, repetidas veces, Kli kli prapit kum blikan balan kan. diciéndoles: Naku win kata: No hagan ahora tal cosa abominable Baku man nani na piuara daukpara diara saura nani ba. que yo aborrezco. Yang want apia kaikisna. Pero ellos no escucharon, An witin nani walras kan. ni prestaron atención An sip sin minit kumi sin takaski bri banghras kata. para apartarse de su maldad, Baha ai saurka wina takwaia. para dejar de quemar sacrificios a otros dioses. Baha sakripais saura ai dawanka wala dauki bara lika swiras kata. Y cuando Dios envió al profeta Jeremías Bara Dawan ai disaipilka Jeremaia blikata. para anunciarles que dejaran esta fornicación Baha saurka nani dauki ba maisa pakaia dukiara. con otros dioses Ai dawanka wala ba wal. y con la diosa reina de los cielos, Bara ai dawanka mairin heven prana wisi paski bri banghwi kata. todos los hombres y mujeres, Waitna bara mairin sut ba. una gran multitud Upla ailal pali kata. y todo el pueblo An tawan ul ba. dijeron al profeta Jeremías: Bara Jeremías prapit ra naku wisata: En cuanto al mensaje que nos has hablado Baha smalkanka witin dauki ba. en el nombre del Señor, Jisas ninara. no vamos a escucharte, Yang nani walaia want apia sna, win. sino que ciertamente cumpliremos Apia sa kaka yang nani diara rait ba dauki banghwisna, win. toda palabra que ha salido de nuestra boca. Yang nani bili wina diara taki nani ba. Y quemaremos sacrificios a la reina del cielo, Yang nani baha bili wina taki ba king prana tasbara kingka bara mayuni banghwisna ba. derramándole libaciones, Yang nani baha kiasmika nani ba sin buki suni banghwisna na. como hacíamos nosotros, An yang nani daukisna ba baku. nuestros padres, Wan aisa. nuestros reyes Wan kingka ba. y nuestros príncipes. Wan kingka nani ba. Los hijos cogen la leña, Tuktan pauta wahbi nani ba. los padres encienden el fuego Aisa pauta muki nani ba. y las mujeres amasan la masa Bara mairin akbaikara akbi nani ba. para hacer tortas a la reina del cielo Bara baha kingka, tasba mairka kingka bara daukaia mayunanka dauki banghwisma ba. y para hacer ofrendas a dioses ajenos, Bara baha sat dawankam apia ra prisantkam nani kahbisma ba. para provocarme a ira. Bara bara lika mayunanka dauki banghwisma ba. ¿Me provocarán ellos a ira? Bara man nani mita bara yalki ai takaskma ki? Dice Dios. Dawan bila. Y no más bien Kau yamni sa kaka. obran ellos mismos para confusión. Witin nani silp angki dauki banghwbia. Por tanto, An ban sa kaka, así ha dicho el Señor Jehová: An naku Dawankam bila wisa: He aquí que mi furor y mi ira Yang sika kiasmiki daukri ba baha man nani mamwanra. se derrama sobre este lugar, Bara ban sa kaka yang lawanki blikamna naha tawanka purara. sobre los hombres, Waitna nani ra. sobre los animales, Daiwram nani ra. sobre los árboles del campo. Bara dusam nani ra sin. Y sobre los frutos de la tierra. Bara dus ma nani ra sin. Y se encenderá. Baha nani ba buki klauhbia. Y no se apagará. An upla kumi sin dasbia apia. Jeremías. Jeremiah. Capítulo 7. Saptika 7. Versículo 18 al 20. Bara borska 18 bara 20. En la Biblia. Bara Baibil ra. Encontramos el libro del profeta Jeremías. Prawisa prapit Jeremiah ra. El cual está escrito. Ansa ulbanka ba. Más o menos 600 años. Kau 600 mani ai kainara kan wina. Antes que nació Jesucristo. Kau Jisas aisubras kan kainara. 600 años antes. 600 mani kau kainara wina. De que vivía María, madre de Jesús. Ke Meri ba iwi kan, Jisas yaptika ba. 600 años antes de María. 600 mani kau kainara Meri ba. El pueblo de Dios. Dawan uplika ba. Se apartó de Dios. Dawan wina saitra takata. Y adoraba a una reina de los cielos. Bara nanara baha nani mayuni kan tasba kingka kumra. Antes, en los tiempos de Jeremías. Bara kau Jeremiah kainara. La reina se llamaba Astorete. Bahara kingka ba nina Astorete maki kata. Más o menos 400 años después. Kau 400 mani wina kainara kata ba. De la crucifixión y resurrección de Jesús. Kau Jisas dus prihnira sabras an prui kau buras kan kainara. Los católicos hicieron un reglamento. Katolik nani ba selp ai wauhtaika kum daukata. Que van a continuar en esta falsa adoración. Man nani bahara diara saura daukan kunin laka bara mayunisma kaka. Y van a seguir adorando a la reina del cielo. An baha tasba kingka bara man man ban mayuni waisma kaka. Y le llaman María, madre de Jesús. An makisa nina Meri, Jisas yaptika. En realidad es un demonio. An baha ba sika rait spirit saura. Que la gente le llama reina del cielo. Kan tasba uplika nani makisa tasba kingka. La imagen de una mujer diosa. Baha ba lilka kum paskan sa mairin nani mapara gad kum. Siempre es adorada. An rait bahara mayunanka brisa. Aunque se llamaba Astorete. An nina sin makbia Astorete wibia. Artemisa o María. Artemisa apia kaka Meri wibia. Siempre ha sido un buen negocio. An baku sin lalah dauki banghwisa. Para los artesanos. Baha lika lalah daukaia dukiara. Y ya sabemos que Dios tiene ira. Yawan nu sa Dawan ba baha ba ai nakra ra saura kaiki ba. Cuando se adora la imagen de una diosa. Bara ya baha lilka paskan bara mayuni ba. Pues en contra Ban sa kaka mapara sa. De falsas tradiciones y creencias católicas. Baha kunin dauki ba katolik nani diara lilka bahkira. Que no son de la palabra de Dios. Baha ba Dawan bila wina apia sa. Nosotros decimos. Yang nani mai wisna. Está cierto que María, madre de Jesús. An rait Meri, Jisas yaptika ba. Según la Biblia. Baibil ra wisa. No es purísima, nacida sin pecado. Baha ba purísima apia sa, baha mairka ba patkas kan apia sa, saurka laka dunu. Porque el único hombre sin pecado. Kan waitna kumi bara kan mistikkas kan ba. Era. Baha ba. Es. Ya sa. Y siempre será Jesucristo. An witin ba sika Jisas Kraist ba. Está cierto que María, madre de Jesús, an rait pali ba Meri, Jisas yaptika ba, según la Biblia, Baibil ra wisa, no se quedó virgen, witin bihring ban takaskras kan. Está cierto que María, madre de Jesús, an rait Meri, Jisas yaptika ba, según la Biblia, Baibil ra ulban sa, no es reina del cielo, baha ba heven kingka apia sa. Porque en el cielo reina Dios Padre, kan heven ra ba lika King Aisa Gad baman sa, con su Hijo Jesucristo, an ai luhpia Jisas Kraist wal ban. La verdadera madre de Jesús, an rait baha ba Jisas yaptika kan, verdadera María, an rait Meri ba, era una mujer cierto honrable, an rait kan mairin kum bawikira kan, devota, rait ai solka yaban kan Dawan ra, humilde, an bawikira kan, verdadera sierva de Dios Jehová, an rait Dawan wark uplika kan, la que amaba a Dios, kan baha nina maki ba Dawan, y la que cuidó al Hijo de Dios, an Jisas luhpia ra, Dawan luhpia ra sin mainka kaikan, y merece nuestro aprecio, an rait sin yawan luki kan baha ba witin ai latwanka laka ba, como todos los héroes de la fe en la Biblia, an rait Baibil ra dia ulban ba, wala nani kan ba baku pitka. Y sabemos que María misma, an rait yawan nu sa Meri ba sim sat, se inclinó, an rait klin takan kan luki, y humilló, an bawan, y adoró a Jesús, an rait, an Jisas ra mayunan. Está escrito que en el nombre de Jesús, an rait ulban sa Jisas Kraist nina ra, se doble toda rodilla, an rait lulam krikbia wisa, de los que están en el cielo, heven ra bara bara, y en la tierra, an tasba ra bara, y debajo de la tierra, an tasba munuhta ra bara, y toda lengua confiese, an bilam ni aisas wisa, que Jesucristo es Señor, Jisas Kraist ba sika King sa, Para gloria de Dios Padre. Bara heven prana ra bara sa wan Aisa. Pues también, bara ban sa kaka, la rodilla de madre de Jesús, ai lula krikan Meri Jisas yaptika ba, se dobla al nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra witin ai lula krikan. Y María, an bara Meri, confiese que Jesucristo es su Señor, ai bila nani aisan Jisas Kraist ba witin ai Gadka. Ya sabiendo esto, an yawan pat nu sa naha ba, todo sobre María, madre de Jesús, sut ba Meri Jisas yaptika ba, yo te pregunto, yang man ra mai waluna, ¿vas a despojarse de toda la mentira del hombre? Man waitna kuninka ba swiaisma ki? ¿De las tradiciones católicas? Baha katolik nani dauki ba kunin warkka nani? ¿Vas a arrepentirte? Kupiam lakaisma ki? ¿Y dejar de adorar a María, Madre de Dios? Kli Meri Jisas yaptika ba ra mayunaia? Deja de adorar demonios. Spirit saura ra mayunanka ba swi bangs. Aunque la gente le llamen Santo Martín. Upla nani wibia Santo Martín mai wibia. O Santa María. Apia Meri holikira ba wibia. ¿Sabías que la Biblia llama esto idolatría? Man nani nu sma ki pat Baibil ra sa baha ba aidul laka? En Gálatas, Gálatas ra ulban sa, capítulo 5, saptika 5, versículo 20. Bara borska 20. La idolatría está acompañada con hechicerías. Aidul ba prakan sa, baha ba trik saura nani wark taki aula sa. En Apocalipsis, bara Revelation ra wisa, capítulo 9, saptika 9, versículo 20. Bara borska 20. Y en Primera Corintios, bara Pas Korint ra, capítulo 10, saptika 10, versículos 19 y 20. Borska 19 bara 20. Las imágenes, bara baha lilka ba, los ídolos, bara aidulka ba, son los demonios. Baha ba spirit saura sa. Y en Apocalipsis, Revelation ra wisa, capítulo 21, saptika 21, versículo 8. Bara borska 8. Están los idólatras, aidul nani bara sa, en compañía de homicidas, witin nani aikuki ai maisa wilkan sa, hechiceros, trik munan laka, fornicarios, saurka laka waitna an waitna. Y dice la palabra, Baibil ra wisa, que los idólatras, aidul nani ba, su parte será en el lago, baha ba man mamna ba lika hil pauta kabia, ardiendo con fuego y azufre, bara klauhwi ba nampa arkbia kama hil pauta ra, que es la muerte segunda. Baha ba sekan prura wisa. Por esto dice el apóstol Pablo. An baha mita apastil Pal bila ra wisa. Por tanto, an bamna man nani, amados míos, muihki latwankira, huid de la idolatría. Wals, naha aidul laka na. Primera Corintios, Pas Korint, capítulo 10, saptika 10, versículo 14. Bara borska 14. Y dice el apóstol Pablo, bara naku sa apastil Pal, que no nos envolvamos, man nani kli bara taupara, ni comamos, an pipara, con los que se llaman hermanos, baha nani maki ba muihki nani wi ba, pero son idólatras, kuna baha nani aidul nani, borrachos, bla nani, ladrones, ai implikra nani, etcétera. Ban nina makaia lika uba ailal. Primera Corintios, Pas Korint, capítulo 5, saptika 5, versículo 11. Bara borska 11. ¿Y qué dices tú? Man dia wisma? ¿Vas a vivir en verdad de Dios? Man rait Dawankam kasak ba ra iwaisma ki? ¿En la gracia de Dios? Dawan latwanka laka ba ra? ¿Y en la bendición de Dios? An Dawan blisinka ba ra? ¿O vas a seguir la tradición del hombre? An man baha waitna laka ba apia auya ba ra nina blikaisma ki? ¿De los padres? Bara luan nani ba? Religión vacía, mentirosa. Baha ba sa religión kuninkira nani. Empty nani. Obedeciendo más a un hombre. Waitna ra lika kau bawi bangwisa. Que a Dios. Que Dawan wal. Hoy tome tu decisión. Naiwa man luki laki kaiks. La decisión es suya. Naiwa lika man taimkam sa. ¿Qué puedes hacer? Dia daukaia sip sma? Dejar esta manera de idolatría. Aidul laka ba wina swiaia sma. Y arrepentirse de su ignorancia. Kupiam lakaia sma saurkam nani ba wina. Y desobediencia a la verdad. An bawaia sma diara rait ba ra.